Agus an dèidh a' choimhead. Ò, bha mi a' coimhead air an fhìdhlear an-diugh, ro mhath. Na chuala, na chuala. 'S dè am port a chuala? Uill, nis, chan eil fhios agam dè am port, ach nuair a start a chuala. Ding, dang, ding, dang, ding, dang, ding, dang, diddle, diddle, ding, dang, ding, dang, ding, diddle, diddle, ding, dang, ding, dang, ding. Port cho brèagha 's a chuala mi riamh. Bha fear eile a' dol a dh'fhaighinn port a chuala. Agus port is motha na òran. Ding, dang, ding, dang, ding, dang, diddle, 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 ding, dang, ding, dang, ding, diddle, diddle, ding, dang, ding, dang, ding. Agus am biodh aig cuid de na daoine faclan air na puirt, am biodh iad a' cur, san taigh agaibh, nuair a thigeadh iad a chèilidh? Uill, nis, bha faclan aca pàirt an sin. Am biodh iad a' dìgeadh? Ciamar a bha sibh a' togail nam port? Am biodh feadhainn a' dìgeadh, mura robh daoine eile a' leughadh ceòl, feumaidh gun robh cuid aca, cha leughadh iad ceòl ann. Ciamar a bha iad ag ionnsachadh nam port? Ò, bha iad. Yeah. Uill, bho chionn bliadhna sin, bhiodh na puirt a' gabhail faclan anns a' Ghàidhlig. Yeah, faclan, an fhear a bha seo, rinn e port. Bhùs àbhaisteach 's a' gèiridh gur e bhinn a bh' againn. Aon biadh ghleusta is bidh fèasta agus bàta againn. Aon biadh ghleusta is bidh fèasta agus bàta againn. Dèanamh mise buaidh is port a sin gu h-àbhaidh. 'S a thuirt a' mhunch 's a' cheudach, mòr 's gu robh an duine a' smaoineachadh. Gu h-àrd a bhios do pheas gur e cnoc dach na gabhail. Bha ceannard mòr thall Scotland, bho chionn bliadhna sin. Duine mòr brèagha a bh' ann, Frisealach a bh' ann. Agus bhiodh e a' coiseachd sìos is suas an t-sràid. 'S bha na h-ìghnean às a dhèidh uile gu lèir. Bhiodh iad mun cuairt is iad a' feuchainn ri grèim fhaighinn air, a h-uile sìon. Rinn e port. 'S math a ghabh sa chùis an Friseach, chùis an Friseach, chùis an Friseach. 'S math a ghabh sa chùis an Friseach, leis an ise maidin. Còrd na ròin 's às a dhèidh, còrd na ròin 's às a dhèidh, còrd na ròin 's às a dhèidh, còrd na ròin gach taobh dheth. Rinn iad an uair sin am port. Nach e am port a rinn e, fear a bh' ann an Scotland. Bha gille òg eile ann, bha e seo, agus bha e a' teannadh air meadhan-oidhche agus bha i air leabaidh bhàis agus fhuair iad fear beag seo, 15 bliadhna a dh'aois, bhiodh e, agus dh'fhàg each is chuige an sagart, gus an taigh, san ùrnaigh a ghabhail aice. Uill, an uair sin gu dè dhèanadh, thog e air co-dhiù, 's cha robh lantern aige, 's cha robh solas aige, a seo bho chionn bliadhna sin agus thog e air le each 's a' bhaigidh is bha an fhidheall aige. Bha e ag ionnsachadh na fidhle agus bha siud tune air Na cearcan fraoich, ò, na cearcan fraoich sa mhuileann dubh, sa mhuileann dubh, na cearcan fraoich sa mhuileann dubh o shamhradh. Chuala e sin air nì, 's cha robh an còrr aige. Ach co-dhiù, thog e air, bha e a' gabhail port air, 's a' gràdh a-nis. Na cearcan fraoich sa mhuileann dubh, sa mhuileann dubh, 's na cearcan fraoich sa mhuileann dubh o shamhradh. Stad an t-each mar sin, 's thug e sùil. 'S bha building mòr an sin, muileann mòr, muileann dorcha, dubh, 's chuala thu sa mhuileann, bha dannsa sa mhuileann. Tha crodh is cearcan fraoich sa mhuileann dubh, sa mhuileann dubh. Tha crodh is cearcan fraoich sa mhuileann dubh o shamhradh. Tha iomradh dannsa sa mhuileann dubh, sa mhuileann dubh. Tha iomradh dannsa sa mhuileann dubh o shamhradh. Dh'èigh e, sin am port agam. Chaidh an t-each socair gus àite an t-sagairt, bha sagart deiseil, leum às a' bhaigidh an còrr is ghallop an t-each a-nis. Agus leum an sagart às a' bhaigidh, bha e is an t-each a' sèideadh 's a' sileadh 's a h-uile sìon mar sin. Ach gu dìreach co-dhiù chaidh an sagart sìos far an robh, chaochail a' chailleach. Chaochail i an dèidh. Agus gu dè ort, thuirt esan. Ciamar a tha i? Ò, chaochail i, chaochail i. Chaochail i, chaochail i, thuirt an sagart. Na chaochail i? Chaochail! Ò, thuirt e. Na bhreab, thuirt esan, na bhreab i a' bhucaid? Ò, bhreab i a' bhucaid, tha i gone. Tha mise coma san diabhal càit an deach a' chailleach, fhuair mise port. Suas. Sin e fhèin. Bha port na gàta seo. Sin an fhìrinn, bha sin, sin an fhìrinn. Sin an fhìrinn, bha sin. Tha port ann, bha, bha dannsa a' dol sa mhuileann dubh, agus nuair a thog e na faclan, stad an t-each, agus chaidh iad a-null an sin. Chòrd siud rium. Chòrd siud rium. Tha mise coma leis. Nì sin tuilleadh. All right. Dìreach beagan fhathast, Alasdair. Beagan fhathast. Yeah, well, ma dh'fhaodte gu bheil, a' dèanamh cron. A' dèanamh cron.